Upper Deopani ahavar Chinthong Ingti arong amekar Bida Ingti ahem nonpu anta sorkar pen thang akerap pipon pedet. Isi manghumeme alam India adet adang kedamtang ningkan kep plengtanglo BJP asorkar kachari. Lapen lasonthotsi Karbi Anglong along ta BJP asorkar kachari ningkan kep plengtanglo. Bonta Karbi Anglong angkang ongdung ahavar along hem rit, melang, tovar, dolong haihui kave lapen kelele anparta kachitangtesi nonpu anta rat atum akesung pen thangjo bomlang. Pini arni nanglitum langdam tame Karbi Anglong development asai kedengpon anason ta inglong arat atum kachudengdun long ingar-o asonsi ilitum thekponlong. Lasonsi ladak lakha 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani ahavar Chinthong Ingti arong amekar Bida Ingti pu abangphu ahem ilitum langdam lote ningduk meme mate jinso meme ason. Alanglitum methang aphan choklembomlo bonta alanglitum avarsai keme kave ajoine hem rit kemesen kachiriji aphan un-edet ason mandetlo. Bangso along non Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM lapen Team Karbi Anglong atum anparta local MAC pen sitame kanghonpon lapen kerapponji aphan ahem ahemphu atum pen choningripon. Lapen alanglitum ke bihek thek pen daksi kethe keding atumlo sitame nonpu anta ration card avelang lapen job card avelang lapen PMAYG ahemso ta longdundelang. Lapen kachepatu ahemso anparta Arunodoi haihui sitame longpon pipinlang pusi ahem ahemphi Kache Teronpi pen pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Tangte bangso abirta angton pen langpon iksin. Bokajan pen Arun Taro lapen Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Nangli men koson iklo ni? Kasang Teronpi. Nangli rong amen ke? Chingvero. Nanglitum aphan sorkar pen pipilo nangkipi, nanglitum kopipilo kelongdun? Ration card longdun ma? Ration card fill up ke fill up dunlo. Ta longde. Ante hemso longdun ma? Hemso ta longde le. Job card longdun ma? Longde, jata longde le. Arunodoi longdun ma? Longde. Jata longdunde le. Nangli hem along bang ko-an ma ma tongdun ni? Ni hem along ke bang thombe. Te dak a? Su, su nyut. Sarbura ke dolang ma tenung. Do. Amen koson ni? Harit. Hidu. Amen kosonlo? Te nangli hem asor amen ke? Bida, Bida Ingti.